ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱟᱡᱟᱨ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱠᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱜᱮ᱾ 1 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱱᱳᱴᱵᱚᱱᱫᱤ ᱛᱤᱥ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, 8 ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ 2016᱾ 2 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱯᱩᱞᱣᱟᱢᱟ ᱦᱟᱢᱞᱟ ᱛᱤᱥ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, 14 ᱯᱷᱮᱵᱽᱨᱩᱣᱟᱨᱤ 2019᱾ 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱡᱚᱢᱢᱩ ᱠᱟᱥᱢᱤᱨ ᱨᱮ 370 ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱛᱤᱥ ᱚᱪᱚᱜ ᱮᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, 5 ᱟᱜᱚᱥᱴ 2019᱾ 4 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱟᱡᱟᱨ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, 17 ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ 2019, ᱪᱤᱱ ᱨᱮ᱾ 5 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱟᱡᱟᱨ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱮᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, 30 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ 2020, ᱠᱮᱨᱚᱞ ᱨᱮ᱾ 6 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱛᱤᱥ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, 23 ᱢᱟᱨᱪ 2020᱾ 7 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱪᱤᱱ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱛᱤᱥ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, 17 ᱡᱩᱱ 2020᱾ 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱥᱚᱛᱤ ᱯᱨᱚᱛᱷᱟ ᱛᱤᱥ ᱠᱚ ᱚᱪᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, 1829 ᱥᱟᱞᱮ᱾ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱥ ᱛᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱦᱟᱢᱞᱟᱭᱮᱫᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, ᱯᱷᱮᱯᱷᱲᱟ ᱨᱮ᱾ 10 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱟᱡᱟᱨ ᱛᱮ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, ᱠᱚᱨᱱᱟᱴᱚᱠ ᱨᱮ᱾ 11 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱵᱷᱮᱠᱥᱤᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱨᱮ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱮᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ ᱨᱮ᱾ 12 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱴᱤᱠᱟ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱚᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, ᱨᱩᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ᱾ 13 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮ ᱠᱳᱵᱷᱤᱰ ᱴᱤᱠᱟᱠᱚᱨᱚᱱ ᱛᱤᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, 16 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ 2021᱾ 14 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱳᱵᱷᱤᱰ 19 ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱯ ᱮ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱞᱮᱫᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱠᱟᱣᱟᱪ ᱮᱯ᱾ 15 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱩᱠᱞᱤ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱳᱵᱷᱤᱰ 19 ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱯ ᱮ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱞᱮᱫᱟ? ᱛᱮᱞᱟ, ᱯᱨᱟᱜᱽᱭᱟᱢ ᱮᱯ᱾